Le Pu Muan, i lam, i officer te Muan ka Muanla le Lalbel. I lama ukhup toi lam ang to sa chin hoi di bo. Ya sit tu mum. Ya, ya. Sa de gal tian long. Koi chia ka dang subuai thei zong le hute om lou in. Pathian zal in. Mang thei le mang zou de, de ni om ta. Naupangte lo le a pass te lopna program hun budel ta nung pui zen Pathian koma kipahthu men lan. Huchiang le, a bi tan, pawl 10 pass te le 12 pass te, ZTP, Zotung Tualkuan Pangkhawmte min in chibai kang buai. Gen ding, soi lei, soi ding zong chum main te le zong, tampi na na ngaihkhiak sa uh hi, tutung a kitup dan in, meeting li vei bang a kinei a. An ne le ta ho chu sa zong in a ne chiat hang khoi zong hi le zong, i naupangte hantohna nei sang ni. Suthathou ni chi hi tuva kinei in i chi dungzui in i pai thei a, i zom cheng a kipahthu gente, gen di le zong, ang nei sa te, heutute gel tung a zong kipahthu kang gen a. Tua chiang le hi a, pawl 10 le 12 lopna a ni pai tengteng bana, ang na welcome a, kipa tain a top kan mang ding in, i kichial ahi. Welcome speech gen di ka hi vang a, laidawnna thu gen ding ka hi vang a, ding kitkit lou di ka hi chia, sil tuamtuam ta lam kang thuk ding ahi a, huan a. Lehkha ka siam louh ziak in, lehkha siam hi ka kona mahmah a. Zan nia, mi khat toh ka hawlna ngol na ua. Ka nona sekul kai lai a. Tangkap lian khu ka va mu a. I sekul kai lai nang khan na te ya tom na, ka va chi la ni za ki an la. Tunia, haupin, i so ka kon oi na chi bangin. In nei pa loi ko loi.